Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aléikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Muhtaram nazerín wa sameín, aziya buidbar, Agost masór 18 tarík, 2021. Dec bidec tibi sóinna fúnoinna beggúnoré salam ar dua. Allah onora beggúnoré ziyán mazé asón, iyán mazé sóhi salamote rakók, kúc, nizor foribar loiyóre kúcir mazé rakók. Aziyar ze kissú guruttofúrno, beci ahamtarín, tazatarín hóbor loiyóre onórar sámne. Aziyar hóbor óilde, ek nombor moidde Israilor Kudus cóoror faáror moidde ooin laiggé, ooin nifai nofarér. Dusra hóbor óilde, Talebanor wada ziín gorér, e wada iíne hoddúr ham goríbou, Afganistanore siyasi etebare Afganistanor hól faibolla buli hoddúr ham goríbou. Tesra hóbor óilde, Afganistanor Talebanor uggúa midiyar wingor zimmadar ibáye Tulu News channelor sáñte intarviu diyé de, ere beci kimoti hotá ól hoiyé. Cóta hóbor óilde, Háidrabador sáñte, Háidrabador beci maaruf cóksiyot, mochúr maaruf aleme din, Moulana Mufti, Hozorot Moulana Mufti Abdul Mugni Mozahiri sáb raitor 3 ta bazé intekal óiye. Inna lilláhi wa inna ilaihi rajiun. Aziyar hóboror tafsil. Israilor moidde goto cómbar din lóti ze ooin laiggé, Kudus cóoror kissú faár ólor moidde tokriban 20 kilomitar elakar moidde ooin laiggé. Ooin nifaibolla tokriban 49 cán gari estemal ór. Toh, ziínor duara ooin nifa za, 70 gua thime zara fayar sarvis asé, toh, ítara ham gorér, tarfore honó ekkán giya noór, ham noór. E foijjonto házaro manúic abadittú háli goráiye. Mongolbar din riport faa foijjonto, mongolbar din ratiya e hotá hoó giyé de ki, Israilor wazire háreja zibá asé, íbaye ooin nifaibolla hoiyóre Yunanor hañsé beci aroz goijjé, yáni Yunanor torfóttu ze giya ól hawai jahaz ól asé, ziínor duara ooin nifa, iín fatháibolla hoiyóre, ar ooin nifanor moidde oncógrohón goríbolla, hissá loibolla buli. Toh, ar foçosi dec hísabe nizor ze ekkán, ya ze kirdar asé, zeddúr gorí fare eddur musaada goríbolla buli aroz goijjé. Yunanor torfóttu yíanore kobul goríyore kadare mustata, yáni zeddúr ítarar sáiddo asé, komota zeddúr óit fare eddur musaada goríbo buli hoiyé. Israilor prodán montiri goto ratiya boiçók boiccé de ere, yían hoiyé de toratori ooin nifi zaiboi, en hoiyóre accác diyé. Dusra hóbor, yían óilde Afganistanor, fura duniyair moidde e mulla ól zeéñtte giyar moidde aiccé, Afganistanor kobzar moidde aiccé, goto 20 bosoror jehadi kurbani, jani, mali kurbani donor fore fura duniyar manúc ólor gúm háram ói giyé. Tará dóilla bodóilla kiyas arai ól gorér. Eçe e hotá hoódde ki, ze Talibanor torfóttu fura duniyaré acá diya zar, to diplomasi ze bair decór giya ól asé, Afganistanor moiddé embasi ól asé, inor sikiriti dibo hoiyóre, ar endilla Afganistanore bair decór hélaf estemal óito nodibo hoiyóre zehódin wada der, zendilla niki yar age Taliban, iyan beci hom maincé zane. Afganistanor moiddé zuddó óiye dé kiyólla? Afganistanor moiddé zuddó óiye dé cúdu mehemanor hátere, mezbanor uore zuddó óiye dé. Al Qaida ziba Usama bin Ladenor gurup aiccé, iba Afganistanor gurup no, iba bairor gurup. Hud Al Qaida ziba asé, iba Saudi Arob, Usama bin Laden ziba asé, iba Saudi Arob. Ibare fana diye Twin Tower ziyan Pentagonor uore hamla óiye buli hoiye, iyan Talibane hamla goijjé no, Al Qaidaye hamla goijjé dé. Etolla e mazir tal hakikotottu sobok loiyóre Talibane foriskar gorí iyan hoiyé dé ki, añára nizor decóre bairor hono decolla, hono manúcolla hóti óibolla estemal goitto nodiyum, hóti goríbolla. Añára yó nosai dé bair decolla añárare perecan gorók, añárar eçe aiyóre nak golók. Yar fore yó fura dec ólore 20 bosór foijjonto netor bahani óle Amerikar netrittor moiddé Afganistanore ze dóngco goijjé, iyanolla beli noiya gorí tamir goríbolla beli musaada saiyé. To hás gorí Talibanor ziba spokar asé, to hotá hoinna asé, mutarjim, ibaye iyan hoiyé dé ki, tará maiya fuaindor hukuk zin loiyóre fura duniya perecan, maiya fuaindor hukuk, maiya fuaindor hukuk hoiyóre. Tóile endilla ar azadi giya, midiyar azadi ziyan asé iyan, presor azadi, iyanor gom gorí hás gorí tawajjo dibo iyan hoiyé. To zodi acá gorí tará nizor wadar uore borabor táke dé óile, Allah toufik diye dé óile, hámaka Afganistan ekkán arek, abar noiya gorí faal, ektiv dec hísabe, to beci torokki yafta, olfo dinor moiddé torokki yafta dec hísabe forinot óibo, bodola zaibo. Tesiri hóbor ziyan asé, 3 nomboror hóbor asé, iyan óilde, Afganistanor Talibanor ze midiyar zimmadar, midiya wingor zimmadar ziba asé, Abdul Hak Hammad sábe Tulu News Agency news channelore ze ibar sahafi uggwá maiyafua, ibare interview diye dé eçe gom gorí dilcospi dahaiye buli hoiyé. Ni dilcospi dahaiye iyan news óle etolla hoór, Taliban mani to maiya fuaindore deine fare dé uggwá gurup, en buzito, ibaye uggwá maiyafuar interview don mani iyan fura duniyailla bout kissú. Ibaye nizor boyanor moiddé e hotá hoiyé dé ki, Talibanor moksod óilde, Taliban bodola lonor fisone no foribo, Talibane decor sikiuritire mozbut goribo, iyan tarar acá, akankha. To, yar fore aró hoiyé dé ki, to, Talibane decor uzir nazir zara age accíl, uzire azom ba endilla sorkari mulazim zara baire zaito sar, nizor doftoror moiddé wafes aibolla buli dawot diye. Aró e hotá hoiyé dé ki, tarar hañsé hóbor asé, Subaye Panjsher, ziyan ehóno Talibanor kontrolot no aiyé, duiyan ekkán suba asé, tinnan sairgán, eçe beci aham mozbut zaga hísabe Afgan fousor Subaye Panjsher estet, iyano beci hom muddotor moiddé joldi tarár átor moiddé aibó, hátiyar dháli dibó buli de hóbor faa giyé. Yar fore Kotoror rajdháni Dohár moiddé muzakerat solér, miting solér. Mitingor fáisala onuzayi joldi uggúa beci jame hukumot bana zaibó. Ar ain kibábe óibo, yiánor uore bohós mubahasa ór buli hoiyé. Abdul Hok Hammade aró hoiyé dé ki, decóttu ói manúic ól zargói, decór moiddé honó hánajongi ar nái. Toóu gerilli juddó nái. Decóttu zará zar ítara goto 20 bosór lóti decóre lutfat goijjé dé manúic, zará bair decór manúicor hañsé dec beccé ba decór touhin goijjé, izzot sommanor háni goijjé. Toóu e hotá ibáye yián aró hoiyé dé ki, age Afganistánor moiddé dinor 4tar fore neeli no faittó. Ehón 24 gónta Afganistánor moiddé manúic gúrafira gorí farer. Toóu Afganistánor asól malik añára, yáni Taleban hoiyóre dawa goijjé. Yar agor sabeka intezamiya zará accíl, hukumot zará accíl, ítara sur ól, háyen ól, añára tarár moto Taleban, tarár moto sur edde héyanot goróinna noó, en hoiyé. Mulla Umaror sáhebzada Mulla Muhammod Yakubor boyan mutabek, Mulla Muhammod Yakub hoiyé dé ki, honikkar malor torof, izzotor torof, aburur torof saáddó no zaibó, háddiya no zaibó. Añára intekamor fisé noó, yáni bodola lonor fisóne noó. Toóu añára decór moiddé cánti salu goittó sai. Ibáye aró hoiyé dé ki, toóu cóur bazar edde lutfat gorá bon goríbolla hoiyóre Hamid Karzai sorkar aiyón sa hoiyóre ze ekkán Acraf Ganiye háliya boyan diyé, yián decólla buli touhin buli hoiyé. Sorkari házana agor sorkar ólore sorkari házana lutfat goróinna hoiyóre mujorim buli hoiyé. Abdul Hok Hammade aró hoiyé dé, Acraf Gani dáibar somor moiddé decóttu 60 miliyon dholar nizor fúañti loi giyé, aró 40 miliyon dholar yar fúçor moiddé tái giyé. Yián last hóbor, yián beci afsusnak. Telangana state or maruf shaksiyat, mumtaz alim, mashhur alime din Hazrat Maulana Mufti Muhammad Abdul Mugni Mazahiri saheb lamba biyaramor fore aziya ratiya, yáni raitor 3ta baze malike hakikir hañsé soli giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ibá Saidabador mochhur ze ekkán madrasa asé, Faizul Ulum, Saidabador banir fua accíl. Ibá fura Háidrabador moiddé beci dini hédmot ól baade yó refai hédmot, samajik hédmot ól goittó. Hás gorí zeéñtte fani uiththíl Háidrabador moiddé beci hédmot ól goijjé, yar fore korona vairasor douranor moiddé beci hédmot ól goijjé. Ibá yar mazé Dháke añára Babanagar táki Ballagudhar Sabilul Fala namor, to UNHCR ofis accíl de yar sámne Sabilul Fala namor ze ekkán ki accíl, de madrasa asé, yiánor zimmadar hísabe accíl. To ibár janaza aziya Saidabador moiddé 2ta baze, zuhuror fore 2ta baze óibo hoiyére, yáni Masjide Ashraf, Edaraye Ashraful Ulum, Khwaja Bagh, Saidabador zuhur namazor fore 2ta baze adai gora zaibo buli hoiye. Allah pak subhanahu wa taalar hañse añára beggune e maruf alime din zibá to hotme nubuwotor defa hamor moiddé beci active accíl, ibálla magferator dua goijjum. Tar fuain saindore Allah zeno Fasmandagán zará asé, ristadar ól asé, ítararé sobore jamil ata goríbolla dua goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.